အီတာလီဇဘာ အကိုရို့က အဂု လိုင်းပေါ်မှာ မဟုတ်စွာ တဒုံကို ပြောပါရေ၊ လူမျိုးစိတ်မှန် လင်းလမှု မြင်လာဖို့ အခု ပရိသတ်တိကို သေဖရဲ ပုံစံလေးစာ အခရန်ဖော ပုံစံပိုင်တိ။ အဲ့ဒါနဲ့ မောင်ရို့တိတာ အခရန်ဖောစာကို မောင်ရို့တိကို နိုင်ငံတကာက မောင်ရို့တိကို တွေ့လို့ပြီး အဲ့ဒါနဲ့ မောင်ရို့တိ မသိချောင်းကေ၊ မသိမနာချောင်းကေ၊ အာစာကဖောင် ဖောင်မစာချောင်းကေ အာဟာတဲ့ တစ်ပတ်မှာ လာနာစာ အလောင်းဝင်လိုက်ကေ မောင်ရို့တိ၊ ဟုတ်လား။ ဘူးသီးတောင်နဲ့ မောင်တောကို အာဟာတဲ့တော့ အေအေက အနုအပိုင်စုပဲ ပြ။ မောင်ရို့တိ တစ်ခုတိ ထော်ပြီးလို့ မရ မောင်ရို့တိ။ မောင်ရို့တိကို ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် အစိုးရကလည်း မောင်ရို့တိကို မကြည့်နဲ့။ ဖိုင်းနေရီ ထား ရောက်ဒီ ပရရှာရဲ့ ချမ်းချ ခရင်ခါစာ မဟုတ်။ ကိုညင်ကိုပဲ သဘောထားလို့ ပရပါတာ ဖိုင်းနေ မဆောင်ညီ ကိုဒီနေ အကိုကို ထိုင်းစွာ မဟုတ်ပါနဲ့။ ရန်ရှာချင်စွာ မဟုတ်ပါ ရခိုင်လူမျိုးနဲ့။ ကျွန်တော်ရို့လည်း ခရူဇာနေစွာ လူမျိုးပေါင်းစုံ ဘာသာရေးပေါင်းစုံ ဂျပန်နိုင်ငံပေါ်လေ ဖရေဘာမှာ။ အရှမ်ဘဲ ခရူဇာနေစွာ။ အဂုက အကိုရို့ ပြောစွာတိနဲ့ လင်းလမှု မြင်လာဖို့ လူမျိုးစိတ်မှန်။ ရန်သူ မြင်လာဖို့။ ကျွန်တော်ရို့မှာ ရန်သူ လိုချင်စွာ မဟုတ်။ ချစ်သူပဲ လိုချင်စွာ။ အကိုက အားလုံးသိပြီးကေ ပြောပါစွာလား မသိပါ။ ဇာဇာဖြစ်လဲ ကျွန်တော် တစ်ခုချေ ပြောပါမနော် အကိုကို။ မျက်နှာချင်းချင်း မြင်ခစွာ အရှန်ကို ပြောပြဖို့စွာပါနဲ့။ မဟုတ်စွာတိ ပြောဖို့ မဟုတ်ပါ အကိုကို။ 2012မှာ၊ 2016မှာ၊ 2017မှာ ဇာဇာဖြစ်လဲ အကို သိပါလား။ မျက်နှာချင်းချင်း မြင်စွာတိကို ပြောပြဖို့စွာ၊ မဟုတ်စွာတိ လုံးဝ ပြောဖို့ မဟုတ်။ ရခိုင်နဲ့ မြန်မာအစိုးရ စစ်ကောင်စီနဲ့ ပေါင်းပြီးကေ 2012မှာ၊ 2016မှာ၊ 2017မှာ ဇာလောက် ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးကို သတ်ပလိုက်ပါရေ သိပါလား။ ရိုဟင်ဂျာရွာကို၊ ဇာလောက် ရွာကို မီးတိုက်ရေ အကို သိပါလား။ အရှန် မျက်နှာချင်းချင်း မြင်ခစွာ၊ အကိုက ဇာမြင်မှာ ဇာဖြစ်မှာနီလဲ ကျွန်တော် မသိပါ။ ရခိုင်လူမျိုးနဲ့ စစ်ကောင်စီနဲ့ ပူးပေါင်းပြီးကေ မွတ်စလင်ရွာမှာ ဝင်ပြီးကေ ပစ္စည်းတိ အာတိ၊ အိမ်မှာ ဇာဇာရှိလဲ ခါရှိလား၊ နွားရှိလား၊ အာရာ ဆိတ်ရှိလား၊ ခါရှိလား၊ အရှန် အဓမ္မ ယူလာရေ အကို အရှန် သိပါလား။ အဓမ္မစားရေ အရှန် သိပါလား အကို။ ကျွန်တော် အရှန် ပြောပါစွာနဲ့ အကိုရို့ အဲ့ပိုင် မထင်ကေပါနဲ့။ ကျွန်တော်က အာရဆာကို၊ အာရာ စစ်ကောင်စီကို ထောက်ခံနေစွာ အဲ့ပိုင် မဟုတ်ပါနဲ့။ ရန်သူရို့နဲ့ ကျွန်တော်လည်း မဆိုင်ပါနဲ့။ 2012၊ 2017မှာ အာရာ ဇာဇာဖြစ်လဲ အကို တစ်ခုချေလည်း မသိကေ ရာဇဝင် တစ်ခုချေ ကြည့်လိုက်။ ကျွန်တော်ရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးဘက်မှာ ဇာဇာဖြစ်လဲ တစ်ခုချေ ကြည့်လိုက်ပါလား အကို။ အာရာလည်း တစ်ခု ပြောဖို့ဆိုကေလည်း ကျွန်တော်ရို့ ကျောင်းတက်စွာ ကျောင်းမှာလည်း 2017 ခူလာပိုင်းလား မသိ၊ ရို့ စာမေးပွဲ တစ်ပွဲ ကျပါရေ။ ခူလာပိုင်းလား၊ ခါလာပိုင်းလား အတိအကျ မသိပါ။ ကျွန်တော်ရို့ စာမေးပွဲ ဖြေဖို့ လာစွာနဲ့ ကျောင်းမှာ ကျွန်တော်ရို့ကို နေရာ ဇာမှာ ပီးစွာပါလဲ သိလား၊ အပြင်မှာ။ ကျွန်တော်ရို့က ဘာသာမတူလေ၊ လူမျိုးမတူလေ၊ အဲ့ပိုင်လေ ကျွန်တော်ရို့ကို ကျောင်းထဲမှာ မဟုတ်။ အပြင်မှာ ကျွန်တော်ရို့ စာမေးပွဲ ဖြေပြီးကေ လာစွာ၊ အိမ်မှာ မျက်ရည်ကျခရေ။ အကို သိပါလိုက်စွာ။ ဘာသာမတူ လူမျိုးမတူလို့ ကျွန်တော်ရို့ကို စော်ကားစွာ အိစိမှာ။ ဆရာမလည်း အဲ့ပိုင်လုပ်ကေ၊ ကျောင်းမှာတောင်မှ အဲ့ပိုင်ဖြစ်လာကေ ဇာပိုင် လီလမှုဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးအတွက် ရခိုင်လူမျိုးမှာ အကိုရို့ လူမျိုးမှာ။ အရှန် ပြောပါကေလည်း မျက်ရည်ကျလာဖို့။ ဇာဇာလုပ်ခလဲ ဖေဘမှာ။ အရှန် ပြောကေလည်း မျက်ရည်ကျလာဖို့။ စိတ်ထဲမှာ မခံ။ ပြောစရာတိ ပြောလို့ မရစွာ။ အဲ့ပိုင် ကျွန်တော်ရို့ ကျောင်းမှာတောင်မှ အဲ့ပိုင်ဖြစ်ကေ အာရာ ကျောင်းမတက်စွာ။ ဆရာ ဆရာမတောင်မှ လူမျိုးခွဲခြားကေ။ ဆရာ ဆရာမတောင်မှ လူမျိုးမှု ခွဲခြားမှု လုပ်ကေ အာရာ ပညာမတတ်စွာ ခုံတိ လုပ်ဖို့ မဟုတ်ပါလား။ ကျွန်တော် ပြောခရေ ပထမ လူကောင်းလူဆိုး အားလုံး သူ့မှာ ရှိရေ။ အကိုရို့ လူမျိုးထဲမှာလည်း ရှိရေ၊ ကျွန်တော်ရို့ လူမျိုးထဲမှာလည်း ရှိရေ၊ ဇာလူမျိုးမဆို အားလုံး သူ့မှာ ရှိရေ လူကောင်းလူဆိုး။ ကျောင်းထဲမှာတောင်မှ ခွဲခြားကေ လူမျိုးမှု ခွဲခြားမှု၊ ဘာသာရေး ခွဲခြားမှု ရှိကေ အာရာ ဇာမှ ရှိဖို့ မဟုတ်ပါလေ။ ကျွန်တော်နဲ့အတူ ကျောင်းတက်စွာ သူငယ်ချင်းတရားတိ ရှိကေ ကျွန်တော် ပြောစွာတိ မှန်လား မလား တစ်ခုချေ comment box မှာ ရီးပီးလိုက်ပါ။ ရခိုင် သူငယ်ချင်းတရားတိလား ကိုလည်း ဖေပါမှာ ရှိပါရေ။ မောင်ရို့ရာကလည်း ကျွန်တော် ပြောစွာတိ မှန်လား မလား တစ်ခုချေ ရီးလို့ ပီးလိုက် comment အောက်မှာ၊ video အောက်မှာ။ ကျွန်တော် အကိုရို့ လူမျိုးကို ချစ်ရေ၊ ဒါပေမဲ့ အကိုရို့ ချစ်လား မချစ်လား မသိပါ ကျွန်တော်။ အနိက မခံနိုင်လို့ ပြောပါစွာပါနဲ့။ အကြီး ထားလိုက်ပါမယ်၊ ချစ်မျိုးတိ၊ တာလီဇောပါ။